بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Хирал диналъул вацал, диналъул яцал. Аллагьасул кумекалъун нилъеца жакъаги хӀаракат бахъизе цебехун бачине аварагасул гӀумруялдаса цо къо абураб темаялда хурхараб нилъер лекцияби. Нилъеца бицана аварагасул салам радал вахъаралдаса гьев къайлулат абула, цо дагьабго къадекак балалда цебе, то есть дагьаб кьижи абураб магӀнаха. Къайлулат гьабиялде щвезегӀан. Аварагасул салам бокьулаан ва гьабулаан гьес, жиндие гӀадатлъун биттараб букӀанила къадекак ахӀила цебе цо дагьаб хӀухь бахъизе кьижизе. Щайгурелъул гьев къасе вахъун, какал ралев, цӀикӀкӀунисеб сордо гьес как балаго, къиямулайл балаго тӀубитӀулаан лъидал. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рокъов вачӀун, гӀадамазул хӀажат-къваригӀел тӀубан рокъов вачӀун, гьев цо дагьаб хӀухь бахъун кьижулаанила жиндир иргадулаб рокъов вачӀунха. Иргадулаб, лъида ирга щун бугони, кинай хъизаналде гьелъухъ вачӀун кьижулаанила. Ва гьединго гьев цо-цо нухалъ кьижулаанила Умму Сулайм абурай. СахӀабия гьей кколаанила ва Умму ХӀарам абурал кӀиявго яцал. Гьел кколаан абулеб буго гьесул рахьдал, эбелалъул рахьдал яцал. Цо-цо риваяталда буго, насабалдасан рачӀай гьезул эбелалъул жалго яцал рукӀаниланги абулеб буго, ай гьесие махӀрамиял кколаан гьел кӀиявго чӀужугӀадан. Умму ХӀарам йикӀана гӀумру гьабун Къуба абураб бакӀалда. Гьенив араб мехалъ, Къубаялда унхъадул аварагасул васан гьелъухъ цо дагьаб хӀухь бахъизе кьижулаанила. Ва гьениб ккараб цо къисаги буго, аварагасул васан гьелъухъ кьижун вукӀадаго ворчӀанила. Гьес абулеб буго жинда бихьанила матӀилъ жиндир умматалъул рагъухъаби унаго, гьаб гъазават гьабизе, ралъад гамидаги рекӀун, гьениб гъазават гьабизе ун рихьанила жиндин абулеб буго, тахал тӀаде гӀодор чӀун, ай тӀадегӀанлъиялда, гӀиззаталда рукӀанила жиндир къавм абун. Гьеб мехалъ Умму ХӀарамица абулеб буго: «Я Расулаллагь, жинда дугӀа гьабейила, жийги гьездаса ккайгила», – абун. Аварагас абулеб буго: «Анти мингьум», мун гьездаса йигин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нахъеги кьижанила гьев. Нахъеги ворчӀараб мехалъ бицанила гьес, валлагь, жинда цоги бихьана гьединго макьу, гьагъадинго жиндир умматалъул гӀадамалха, гъазават гьабун унел ралъадги рекӀун. Гьеб мехалъ абулеб гьелъа: «Вагь, цоги дугӀа гьабейила, гьездасаги гьабейин жийин», – абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Мун гъов цебесеб къокъаялдаса, гъездаса йигила», – абун. Гьелдаса хадуй Умму ХӀарам ячун йиго, радияллагьу гӀангьа, ячун йиго ГӀубадат ибну СамихӀ абурав сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, ва гьевгун цадахъ МугӀавиятил заманаялъ, МугӀавиятил заманалъ футухӀатал гьарулаго, гамидаги рекӀун, росгун цадахъ гьей ун йиго гъазаваталде. Жакъа Къубрус, Кипр абураб хӀукуматалда, гьеб бакӀалда, гӀурцӀмадасаги йортун, гьений шагьидлъун хун йиго гьей гъазаваталда йикӀадго, радияллагьу гӀангьа. Гьеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьараб матӀилъ ва гьес гьабураб дугӀа, хӀакъикълъиха гьеб тӀубай. Гьедин ккана абулеб буго Умму ХӀарамил къисаялдаса. Гьедин, диналъул вацал, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьижулаанила, кьижулаанила Билал асхӀабас къадекак ахӀи рагӀизегӀан. Къадекак ахӀи рагӀарабго вахъун ани, тӀаде сурукъ аскӀоб букӀана мажгиталъе лъала, вахъун тӀадего какиги чурун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокъобго балаанила ункъго ракагӀат, кӀи-кӀиккун ункъго ракагӀат, къадекакда цебе балеб ратибаталъул. Ункъого бан, гьенивгун, гьев рокъов лъалхъулаанила Билал асхӀабас къамат гьабизе гӀадамал какде рачӀинегӀан. Рокъов гьесул лъимадул лъимал ХӀасан-ХӀусейн вукӀа, ясалъул яс йикӀа, гьений ячӀарай гьелгун васандулев, яги жиндирго хъизаналъул хабар-кӀалада вукӀунаанила, ва къамат гьабун хадуб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вахъун мажгиталъ лъугьун унаанила гьеб мехалъ. Авараг вихьидал, жанив лъугьун вачӀун мажгиталде, гьеб мехалъ тӀаде рахъунаанила асхӀабзабийин абулеб буго. Гьес абураб букӀана цебехун бицун букӀана, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив жанив лъугьун вихьизегӀан, нуж тӀаде рахъунгейила, къамат гьабунигийин абун. Щайгурелъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьечӀого как баларал асхӀабзабаца. Гьес балаан кидаго как, цеве имамлъун, гьев вукӀаго гӀумруялда. Цо-цо нухалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вачӀунаанила цадахъ ХӀасанги ХӀусейнги кӀиявго жиндирго ясалъ ФатӀиматил васалги рачун. Цо-цо нухалъ жиндир ясалъул яс Зайнабил ясги ячун вачӀунаанила Умама. Ва гьедин цо ккараб къисаги буго, цо нухалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам къаде как балев вукӀаго, суждаялда араб бакӀалда халалъанила. Халат бахъанила. Гьеб мехалъ асхӀабзабаз абулеб буго, даже цо Шаддад абурав асхӀаб, как суждаялда вукӀарав чи бетӀер борхун балагьулев вуго, щибдай ккарабин абун. Гьанже салам кьедал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам асхӀабзабаз аварагасда гьикъун цӀехолеб буго: «Я Расулаллагь, щибдай ккараб? Яги вахӀю вещ рещтӀун букӀараб, яги дуе щибдай ккарабин кканила жидедаха?» Гьеб мехалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго: «Куллу залика лам якун, валакинна ибни иртахӀалани». Гьеб цониги ккечӀин абунила, амма жиндир вас жинда тӀаде рекӀанила. «Факаригьту ан угӀажжилагьу хӀатта якъзи хӀажатагьу». Гьеб мехалъ жиндие бокьичӀила хехго гьев, хех гьабизе бокьичӀила жиндие гьев цо жинда тӀаде хӀажат вазгул восил абун хехго гьев цо тӀаса тӀалъизе бокьичӀила жиндие гьев. Абун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам дагьаб халат бахъун чӀолеб буго суждаялда вукӀараб бакӀалда. Гьедин аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам как балеб мехалъ лъимер гьитӀинаб лъимер цадахъ бугони, гьев как балаго кодов кколаанила. Гьедин бачӀараб фикъгьиялдаги буго, тӀахьазда буго, лъимерги кодоб ккун как базе бегьиялъул бицараб бакӀал. Цо гьитӀинаб лъимер бугони, гьев гӀодов лъун чӀолев гьечӀони, гӀодулев вугони, исламалъ ихтияр кьураб, изну кьураб буго лъимерги кодоб ккун как базе. Вахъун чӀараб бакӀалда кодов лъимерги ккун, цӀалила, жиндирго цӀализе кколеб жо, амма рукугӀалда араб мехалъ гьес кодов вугев лъимер гӀодов лъолаанила, гьедин суждаялда араб мехалъ гӀодов лъун, гьедин гьабулаанила, тӀаде вахъун мехалъ кодов вачун гьев лъимергун балеб букӀун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам как. Гьеб буго нилъееги мисаллъун бугеб, нилъееги дарслъун бугеб, нилъееги лъазе, гьединаб хӀалалда, гьединаб къагӀидалда кканани, санагӀат лъимал кодоб ккезе кколеб бакӀалда лъимал кодоб ккун как базе бегьиялъе. Къаде как аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам балаанила кутакалда гӀодов виччан. Къаде какда цебе балеб ункъо ракагӀатги балаанила кутакалда гӀодов виччан. Кутакалда гӀодов виччан, гӀедегӀичӀого, халат бахъинабун балаанин абулеб буго хӀадисазда. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам къаде как цӀакъ халат бахъун балаанила. Кидаго гуроха цо-цо нухалъха, да, хӀатта бицунеб буго, какичуризе бокьарав чи, как ахӀун хадув, гьез как базе байбихьун хадуб, какичуризе бокьарав чи, какичури биххизе бокьарав чи инеги ун БакъигӀалдагун, БакъигӀалда аскӀоб букӀун гьезул хӀажат балеб бакӀал, гьенивги ун хӀажатги тӀубан, рокъовги ун какиги чурун, мажгиталде вачӀараб мехалъги тӀоцебесеб ракагӀаталда ватулаанила. Гьедин халат бахъун балаанила, къаде какин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀодов виччан. ХӀузуралда. Щайгурони, гьеб букӀанлъила кутакалда бакъ багӀарараб мех. Бакъ багӀарараб мехалъ щибго хӀалтӀи букӀунароанила асхӀабзабазул гьабулеб, гьабизе хӀалтӀи гьабизеги кӀолароанлъидал. Ва гьединлъидал, даже хӀатта абулеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цӀалулеб мехалъ, Анасица бицараб хӀадисалда батилин ккола, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, жинда рагӀулаанила гьес цӀалулебха цо бакъан, цӀалулеб жоялъул бакъан. Цо-цо нухалъ цо кӀиго аят рагӀизабун цӀалулаанила. Гьаб къватӀибе рагӀизабулареб бугониги ха, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цо къаде какил, цо-цо нухалъ къватӀибе цин рагӀулаан гьес цӀалулеб сурат абулеб буго, какда жаниб цӀалулеб. Гьединго къаде как бан лъугӀун хадув аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабулаанила гӀадамазехун цо лъугьа-бахъин бугони, хабар бицине кколеб бугони, яги рузман къоялде щвезегӀан тезе бегьулареб цо лъугьа-бахъин бугони, абизе кколеб жо бугони, гьелъул хӀакъалъулъ бицун цо вагӀза-насихӀат гьабулаанила, къаде как бан хадув абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цо нухалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, къаде как бан хадуб гьабун бицунеб буго, гьабунила, кутакалда цо хутӀбаха. Гьеб букӀанила къиямас къоялда ва гьелъул гӀаламатазда хурхун. Кодакалда гьеб къоялъ асар гьабунила асхӀабзабазе. Кодакалда асар гьабунила асхӀабзабазе, гьел бетӀерги гӀодов къулун, бетӀерги ккун лъугьанила хӀинкъиялъ. Алжаналъулги жужахӀалъулги бицанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб хутӀбаялда абулеб буго. Гьеб мехалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго, гьелъ хадуб кьеле суал жиндие, нужее иш жиндие кьеле суалин абулеб буго. РуцӀцӀун чӀанила асхӀабзаби. Нахъеги абулеб буго, кьеле жиндие суал. Гьеб мехалъ ГӀабдуллагь ибн ХӀузайфа абурав сахӀабияс абуна, радияллагьу гӀангьу, жиндир эмен щивил гьоркьосан нахъе абулеб буго, жиндир эмен щивила вугев. Гьесда рогьо балаанин цо дагӀба-рагӀи ккараб мехалъ, цо гьевгун цо дагӀбадизе лъугьараб мехалъ, рогьо балаанила, ай, мун инсул вас гурин абунха. Дур инсул вас гурин мун абун, цо рогьо балаанила гьесде, ман аби абулеб буго гьес, жиндир эмен щивдила. Гьес абулеб буго, дур эмен ХӀузайфа вугилан абун, радияллагьу гӀангьу. Гьеб мехалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго гьезда, цӀехейила жинда, гьечӀищила цӀехезе батӀараб жо. АсхӀабзаби руцӀцӀун чӀолеб буго. ЦӀехейилан абулеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьу абулеб буго, разина биллагьи раббан, ниждила, нижеца Аллагь нижее БетӀергьанлъунги тӀасвищанила, гьезда разилъанила, ва исламги динлъунги бищанила, гьезда разилъанила, ва авараг МухӀаммадги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараглъун нижеца тӀасвищанила, гьезда разилъанила, ва нагӀузу биллагьи мин гъазабиллагьи ва гъазаби расулигьи, ва нижеца цӀуни гьарулеб Аллагьасдалъун, Аллагьасулги аварагасулги ццин бахъиналдаса жиндидаса. Гьеб мехалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вуцӀцӀун чӀванила цо дагьаб заманалъ, хадуб абулеб буго, авла, ай, гӀагарлъанилан, нужее гӀагарлъун бугилаха, нужее бокьулареб рихараб жо тӀаде бачӀине заман гӀагарлъун бугин абулеб буго. Валлази нафсу МухӀаммадин биядигьи. Жив гьедулила МухӀаммадил нафс кодоб бугев Аллагьасдалъунха. Лакъад гӀуридат гӀалайял жаннату ван нару анифан фи гӀарзи гьазал хӀаитӀи. Жиндие цо дагьаб цебе бихьизе гьабунила, гьаб къед бугеб бакӀал гӀадин, гьединаб масафаялда бихьизе гьабунила алжанги жужахӀги абулеб буго гьес. Фалам ара кал явми минал хайри ва шарри. Жинда бихьичӀила гьединаб къоха, ай, лъикӀлъиялъеги, квешлъиялъеги, ай, алжанги жужахӀги жинда бихьизабураб. Валав тагӀламуна ма агӀлам, ладахӀиктум къалилан, ва лабакайтум касиран. Нужеда лъаравани, жинда лъалеб жоха, нуж цо дагьал релъизе рукӀанила, цӀикӀкӀун гӀодизе рукӀанин абулеб буго. Гьеб мехалъ асхӀабаца жиндир бетӀер кколел цӀикӀкӀун ва гьезул гьаракь бачӀанин абулеб буго хӀинкъиялъ. Ва гьедин как бан лъугьун хадуб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам унаанила жиндирго рокъове. Гьабулеб вагӀза-хабарги гьабунха, рокъов жаниве лъугьунаанила, рокъоб балаанила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кӀиго ракагӀат къадекаказда балеб. Суннатаб кӀиго ракагӀат, ратибаталъул рокъоб балаанин абулеб буго. Вахъунаанила рокъов вугони рокъов, гьелдаса хадуб хӀажат бугони инзе, тӀубазе кколеб къваригӀел бугони, лъугьа-бахъин бугони, унаанила гьеб мехалъ гьеб хӀажат тӀубазе. Да, цо нухалъ бицунеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам къадекак бан хадув вахъун анила, Къубаялда буго цо къабилаялда жиндирго гьоркьоб жаниб кканила цо тунка-гӀуси. Цоцазда ганчӀал речӀчӀунги рагъ мучи ккезе ккун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьезда гьоркьоб маслихӀат гьабизе унеб буго гьениве. Гьеб мехалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб, Билал асхӀабасда, жив бакъаниги как базе тӀадвуссун бажаричӀонани, щвечӀонани, Абу Бакр асхӀабасда абе, радияллагьу гӀангьу, как байила абун, жамагӀаталъе вахъа имамлъун абун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьенив цо дагьаб халалъун кватӀанила къамат гьабилалде. Авараг вачӀинчӀила гьеб мехалъ Билал асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, къаматги гьабун, Абу Бакр асхӀабасда абулеб, вахъила цо как базе, вахъинищила абун, вахъинин абулеб. Гьев как базе вахъанила ва мухъалги битӀизабун асхӀабзаби нахъа чӀун, какги бухьун, как байбихьанила базе. Гьеб мехалъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вачӀун вуго мажгиталда жанив лъугьун. Гьадин мухъда гьоркьосан рикьарун вачӀине вачӀун, гьев какилъ мухъилъ вахъун чӀун вуго Абу Бакр асхӀабасда нахъа, радияллагьу гӀангьу. Гьеб мехалъ асхӀабзаби лъугьанила хъатал кьабизе. Хъатал кьабун, хъатал кьабун, ай Абу Бакр асхӀабасда бичӀчӀизе авараг вачӀаравлъи. Абу Бакр, радияллагьу гӀангьу, вуссинчӀила нахъвун. Гьоркьоб чӀечӀого хъат кьабизе лъугьараб мехалъ, гьесда бичӀчӀанила, гьев нахъвуссун вуго. Нахъвуссун гьесда вихьун вуго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас гьесде ишарат гьабулеб буго, гьенивго чӀайилан абун. Нахъе вачӀунге, гьенивго чӀа. Гьев чӀечӀила. Гьеб мехалъ Абу Бакр, радияллагьу гӀангьу, нахъе къан вуго. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цеве вилълъун вуго как базе, гьеб мехалъ как бан лъугӀидал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, асхӀабзабихъе вуссун: «Ма лакум хӀина набакум шайъун фи салати ахазтум фи тасфикъ?» Щибила нужее ккараб? Цо какилъ цо ччинаб жо лъугьанани, нуж щайдила хъатал кьабизе лъугьарани абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Иннама тасфикъу ли нисаи. Хъат кьаби бугила какилъ руччабазе бугеб жо. Ман набагьу шайъун фи салати, фалякъул субхӀаналлагь. Нужее какилъ ччинаб жо лъугьанани батӀияб жоха, субхӀаналлагьин абе. Нилъелъал исламалда чӀужугӀадан йигони, нилъее лъикӀаб буго гьадин хъат кьабизе кьабун, имам кантӀизавизе. Гьев мекълъани, сагьвилъанани ва бихьинчиясе лъикӀаб буго субхӀаналлагьин абизе. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Бакр асхӀабасда абулеб буго, мун щайила, жинца дуда ишарат гьабураб мехалъ, нахъ вачӀарав? Гьеб мехалъ Абу Бакр асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, абулеб буго, Ибну КъухӀафаядила, ай, КъухӀафал васасдасихъа Абу Бакр, Ибну КъухӀафаядилаха аварагги вукӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесда цеве лъун имамлъи гьабизе, кисайила данде кколеб абун. Гьедин цӀунулаан гьез аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къиматги къадруги. Гьесие мутӀигӀалги гьесда хадур вилълъарал рукӀана асхӀабзаби. Гьедин унаанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къаде гӀужха. Гьелдаса бакъанил гӀуж щведал, бакъанил как ахӀидал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бакъанил какда вачӀунаанила ва бакъанил какги кудлахъалда хехго базе хӀаракат бахъулаанила. Ай, хехго абулеб жо буго заманалда базе. Жиндир какил тӀоцебесеб гӀужалда. Нилъелъал какил буго тӀоцебесеб байбихьи, как ахӀараб гӀужги буго как, какил гӀуж заман лъугӀулеб маркӀачӀу ахӀилал цебе заманги. Гьес кидаго тӀоцебесеб гӀужалда балаанила, цебесеб гӀужалда балаанила как абулеб буго ва балеб мехалъги гьеб как гӀемер къаде как гӀадин халат балароанила. Гьелъул бащадаб заманалда балаан абулеб буго асхӀабзабаца. ГӀемер цӀаличӀого дагьаб цӀалун балаанила бакъани как. Ва гьелдаса хадуб как бан лъугӀун хадуб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀажат ккараб жо буго бицине, бицунаан асхӀабзабаца. Амма цо гӀемер халат гьабун бицунароанила. Къаде какда хадуб гӀадин, бакъани какда хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, халат гьабулари бицунеб, вагӀза-насихӀат щай гурелъидал, гьеб бакъани ахӀун хадуб заман, бакъ тӀерхьинегӀан гьезул букӀаналъидал, жиндирго хӀажаталда инзе кколел, гьел машгъул гьаричӀого рукӀинзе, хур ах бугонаниги, боцӀи гьанз бугони гьел тӀубазе ине кколаанлъидал, гьедин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьезие гьеб халат гьабичӀого, къокъ гьабун бицун, гьел риччан толаани жиндирго хӀалтӀи-пишаялда абулеб буго. Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелдаса хадуб гьев жиндирго унаанила рокъовеха, рокъов лъугьараб мехалъа ва жиндирго хъизаналъул хӀажатал тӀуралеб, рокъоб гьабизе кколеб гьабулеб, гьедин хъизамал аскӀов вукӀунаан абулеб буго, гьеб бакъанида хадуб. Жив рокъов тӀадвуссунаанила, хъизангун цадахъ вукӀунаанила гьелгун цадахъ. Ва гьединго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рачӀунаанила гьесул киналго руччабин абулеб буго. Бакъанида хадуб данделъулаанила гьеб ирга щвараб рокъор. Жакъа ГӀайшатил къо бугони, ГӀайшатил рачӀунаанила. Щай гуронани, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ичӀго хъизан йикӀана, гьезде ирга щолароан ичӀго къоялдасан гуронани. Гьединлъидал гьеб ичӀго къоялъа авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вихьичӀого гьезие гьедин чӀезе кӀолароанила гьел, рокъор гьезухъ рачӀун, гьелгун цадахъ гьенив вукӀунаан абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва хадуб сордо бачӀидал маркӀачӀу гӀуж щидал гьелги жиндир рокъор инарищха, гьедин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀубалаанила къо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул жиндир къоха, гьедин тӀубараб камилаб, пайдаяб, манфагӀатаб, умматалъего бугеб, жиндир хъизан лъималазе бугеб гьединаб къо букӀунаан аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъее лъарал нахъе лъине ва гьелда гӀамал гьабизе. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъее лъараб квешалдаса нилъ рикӀкӀалъизе, гьелдаса нахъе къан чӀезе. Амин. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.